Ndorm mienh muoz-doic yietc zungv mbuo Iu-Mienh yiem naaiv Meiv-Guoqv, Zong-Guoqv, Jaav-Zei Guoqv, Taiv-Guoqv, Laauv-Guoqv, yietc zungv yiem naaiv lungh ndiev nyei oc. Ih hnoi ziangh hoc longx bun mbuo aengx duqv gapv zunv yiem naaiv COVID-19 ndie-nqaeqv fienx nyei dienx taaih bun mbuo aengx hoqc taux hnoi haiz nqaeqv norm baengc. Tov jangx jienv bun mbuo mienh muoz-doic gorngv mbuo mv kang naaiv mbuo maaih cuotv biei nzunc wuov oc. Ih zanc naaiv ih hnoi se benx da'nyeic nzunc, liuz taux wuov 4 hlaax, janx nyei 4 hlaax 16 wuov mbuo aengx maaih nzunc, liuz aengx taux 5 hlaax nyei 11 wuov mbuo aengx cuotv nzunc naaic, ziouc benx nqa'haav laai nzunc aqv. Hnamv jienv a'hneiv nyei gorngv wuov mv kang baengc se mietc jienv mingh bun mbuo mv zuqc aengx maaih hnangv nor jaa jienv gorngv taux mv deix jauv. Nqa'haav hingv gorngv mbuo aengx maaih gorngv taux, maaih dienx taaih se nziex gorngv taux diuh nyungc jauv oc, bun mbuo maaih jauv nyei jauv fai nyungc. Mv baac se ih hnoi mbuo aengx gapv zunv daaih buangh, tov tengx mbuo mienh muoz-doic jangx jienv ndau wuov, dongh mienh muoz-doic cien-ceqv, meih mbuo maaih muoz-doic mv gaengh haiz wuov, tov heuc ninh mbuo daaih caux jienv meih mbuo muangx, mangc, caux jienv mangc oc. Norm-norm naaiv leiz-baaix luoqc yiem 10 norm naaiv bun mbuo cuotv duqv jiu tong taux mv deix jauv. Ih hnoi mbuo bun ziangh hoc naaiv nyei sin fin-saeng ninh aengx dorh mbuo mingh hoqc taux mv deix jauv oc. Mangc gaax, hoqc taux ndie-nqaeqv nyei jauv, haaix zanc mbuo zuqc zaah mbuo nyei baengc, gorngv mbuo haiz maaih sin kuh yiem fai ni, mbuo haiz nziex mbuo maaih naaiv COVID-19 nyei baengc fai ni, fai mbuo mingh buangh zuqc mienh dongh wuov mbuo maaih, mv baac mbuo buangh zuqc mienh maaih liuz wuov oc, mbuo zuqc hnangv nor zoux. Mv baac maaih deix gorngv baqv liuz ndie aengx buangh zuqc baengc maaih nyei liuz zuqc hnangv nor zoux oc. Maaih ziex nyungc waac naaic, ziex norm waac naaic nyei, mv haih dau nor mbuo tov wuov nyei sin fin-saeng dorh mbuo mingh zaah mangc mv deix jauv, aengx dau deix mv deix waac naaic oc. Nor mbuo bun ziangh hoc nyei sin fin-saeng nyei naaiv dorh mbuo mingh oc. Zorqv yie oc. Baengh orn longx hnyouv aengx duqv buangh caux mbuo ndau wuov mienh muoz-doic ih ndorm ndau wuov nyei. Hnangv leiz njiec gorngv nor, mbuo da'nqaang daaih mangc deix taux daauh nzunc mbuo gorngv taux ndau wuov zaah ganh taux COVID nyei hieh baengc oc. Jiex daaih nor mbuo mv maaih naaiv nyungc za'eix bun mbuo ganh haih duqv lorz haaix nyungc jaa-sic daaih zaah mbuo ganh yiem biauv. Ih zanc hungh jaa ninh mbuo buatc mbuo baeqc fingx mienh gengh maaih camv haic, butv duqv camv daaih liuz, hungh jaa gong-mienh yaac zoqc, ninh mbuo yaac zoux mv nangc hingh. Liuz nor ninh mbuo duqv tengx jienv mbenc naaiv nyungc za'eix daaih bun mbuo haih lorz ninh mbuo nyei jaa-sic daaih zaah mbuo ganh taux mbuo maaih nyei baengc yiem biauv. Hnangv nor nor zoqc duqv deix gong bun ninh mbuo, yaac aengx gauh mbienc bun mbuo baeqc fingx mienh yiem naaiv lungh ndiev mbuo dongh haih duqv zipv mv deix jaa-sic daaih zaah ganh naaiv, mbuo yaac zanv duqv ziangh hoc yaac mv zuqc mingh la'nyauv ndau wuov goux baengc, zaah baengc nyei janx gauh camv faaux. Hnangv naaic se naaiv se benx da'nyeic nzunc oc, mienh muoz-doic, dongh mv gunv mbuo yiem haaix norm deic-bung oc, yiem Meiv-Guoqv fai yiem ganh norm guoqv nyei, yie mbuo taan taux nyei jauv-louc se maaih deix haih tengx duqv mbuo. Mv gunv mbuo yiem haaix norm dorngx, mbuo yaac haih juangc jienv longc duqv. Maaih nyungc baav za'eix dongh wuov hungh jaa mbenc daaih nyei za'eix nor, se gauh camv se yiem yie mbuo nyei ndau wuov saengv zaangc, yiem naaiv King County. Mv baac mienh muoz-doic, dongh wuov haih tengx duqv taux meih mbuo maaih lamh longc nyei za'eix fai meih mbuo haih ndau wuov juangc jienv zipv daaih aengx taan cuotv nyei wuov deix, gunv taan mbuox mienh muoz-doic oc. Ih hnoi mbuo maaih biaa joux waac naaic dorh mbuo taan taux norm hoc-dauh oc. Mbuo maaih ndau wuov biaa joux waac naaic dorh mbuo taan taux naaiv. Se naaiv benx da'nyeic kang, da'nyeic kang nyei domh hoc-dauh se haaix zanc horpc zuqc zaah baengc. Naaiv gauh camv se gorngv taux zaah COVID nyei baengc oc. Nor mbuo maaih biaa joux waac naaic dorh mbuo taan taux mbuo ih ndorm juangc jienv kauv hoc nyei jauv. Da'yietv se, yie haaix zanc horpc zuqc zaah COVID-19 nyei baengc? Maaih mienh ndau wuov hiuv duqv gorngv mbuo haaix norm qangx wuov mbuo horpc zuqc mingh zaah. Da'nyeic joux waac naaic, hnangv haaix nor zoux se gorngv yie duqv mingh buangh zuqc butv jienv COVID-19 nyei mienh mi'aqv. Benx hnangv mbuo maaih mienh muoz-doic cien-ceqv fai a'nziaauc doic fai zoux gong doic, ninh mbuo butv jienv liuz, mbuo caux bouc mingh buangh zuqc ninh mbuo mi'aqv. Nyungc mbuo haaix nor zoux? Da'faam joux waac naaic, hnangv haaix nor zoux se gorngv yie zipv zuqc COVID-19 baengc yaac longx daaih duqv 90 hnoi, 90 hnoi se 3 hlaax nyieqc oc. 90 hnoi liuz aqv, aengx zipv zuqc ndau wuov da'nyeic nzunc fai da'faam nzunc nor, mbuo hnangv haaix nor zoux? Naaiv se benx da'faam joux waac naaic. Da'feix joux waac zaah fai waac naaic dorh mbuo mingh taan nyei jauv se, hnangv haaix nor zoux se gorngv yie juangc biauv yiem nyei, se gorngv yie juangc biauv yiem caux butv jienv COVID-19 baengc nyei mienh. Eix leiz se, se gorngv mbuo maaih hmuangv doic, ninh mbuo butv jienv COVID baengc liuz aqv, mbuo yaac oix zuqc caux ninh mbuo juangc biauv yiem, weic zuqc ndo wuov mbuo mv haih yiem lengh, mbuo benx juangc biauv yiem nyei mienh nor, mbuo hnangv haaix nor zoux? Da'hmz joux waac naaic, oix zuqc hnangv haaix nor zoux se gorngv yie zaah cuotv daaih zipv zuqc baengc mi'aqv, dongh yie yiem lengh mienh camv nyei qangx, yiem lengh naaiv, hnangv wuov Meiv-Guoqv nyei waac gorngv ndo wuov nyei isolation fai mbuo yiem jienv ndo wuov self quarantine, mbuo yiem jienv lengh mienh camv nyei dorngx wuov, mbuo hnangv haaix nor zoux oc? Hnangv nor yie dorh mbuo mingh mangc mv deix biaa joux waac naaic dorh mbuo taan taux janx mbenc daaih nyei za'eix oc. Maaih mienh camv nyei maiv hiuv duqv dingc gorngv ninh mbuo horpc zuqc hnangv haaix nor zaah ganh taux COVID-19 nyei baengc, weic zuqc siang nyei za'eix. Jiex daaih wuov pou-tong mbuo maaih baengc maaih haaix nyungc mbuo daaih kungx mingh lorz hungh jaa, lorz ndo wuov zaah baengc nyei mienh tengx mbuo zaah hnangv. Lengc jeiv nyei COVID-19 nyei baengc naaiv benx yietc nyungc siang haic nyei hieh baengc. Mbuo hnangv haaix nor haih jiez gorn zaah ganh, dongh wuov mbuo mv zoux guenx fai mbuo mv duqv hoqc jiex, mbuo mv duqv buatc jiex, gorngv mbuo longc ninh mbuo jaa-sic daaih zaah ganh nor, maaih deix gengh haiz samx-soqv nyei, maaih deix gengh haiz mv bungx laangc, maaih deix haiz mv mengh baeqc hnangv haaix nor zoux. Hnangv nor weic tengx mbuo lengc jeiv bieqc hnyouv taux norm dorngx hnangv, yie aengx dorh naaiv biaa joux ndo wuov waac naaic daaih tengx mbuo porv mengh, porv mengh ndo wuov nyei taux mbuo horpc zuqc haaix zanc ndo wuov nyei mingh zaah mbuo ganh taux naaiv COVID-19 nyei baengc. Se gorngv mbuo zaah ba'laqc nziouv haic, eix leiz se, se gorngv mbuo ndo wuov mingh nitv zuqc yietc dauh mienh, dongh butv jienv COVID nyei baengc fai maaih jienv COVID nyei baengc liuz aqv, mbuo zaah ba'laqc nziouv haic nor, maaih deix ndo wuov baengc ninh mv gaengh butv cuotv sin, ninh mv gaengh butv ndo wuov mbiaangx sin daaih, mbuo zaah ba'laqc nziouv haic nor, mbuo zaah mv cuotv. Zaah daaih ninh za'naaic gorngv mv maaih, benx Meiv-Guoqv nyei waac gorngv negative. Zien-zien mbuo maaih nyei, mv baac wuov ninh baengc ninh butv mv gaengh mbiaangx yangh. Yiem deix mbuo nyei buonv-sin, dauh baav nyei buonv-sin henv nor, ndo wuov mbuo ndo wuov borngz naaiv hieh baengc ninh mv gaengh butv cuotv naaic lauh deix nyei. Se gorngv hei nyei mienh nor se ndo wuov borngz maiv nangc hingh nor ninh nyei baengc naaic butv cuotv yiem mbuo nyei buonv-sin gauh nziouv deix fai gauh siepv deix. Se gorngv mbuo zuov ba'laqc lauh haic nor, hnangv haaix nor, ndo wuov ba'laqc lauh haic nor, zuov duqv mbuo hiuv aqv, baengc zungv butv jiex mbuo nyei sin daaih liuz aqv, mbuo mv haih simv mv haih mbungh nor, yiem ga'hlen mbuo nyei mienh wuov deix wuov ninh mbuo hungh heic nyei nyiex mingh aqv oc. Hnangv nor, da'yietv joux waac naaic, yie haaix zanc horpc zuqc zaah COVID-19 nyei baengc? Naaiv se beiv hnangv mienh muoz doic maaih waac naaic taux, yie oix hiuv duqv gorngv yie haaix zanc horpc zuqc zaah COVID-19 nyei baengc. Hungh jaa caux zaah baengc nyei mienh ninh mbuo, ndie-sai ninh mbuo ndo wuov kuinx mbuo gorngv, dauh dauh butv cuotv COVID-19 nyei baengc horpc zuqc zaah ganh. Maaih ndo wuov nyei, mv gunv mbuo duqv baqv liuz ndie-nqaeqv fai, duqv baqv nzoih ndie-nqaeqv nyei fai, baqv mv gaengh nzoih fai, kouv hoqc baqv nduqc sim hnangv, fai mv gaengh baqv da'nyeic sim fai, ndo wuov nyei, fai baqv buangv baqv gaux ndo wuov i sim liuz maaih deix aengx jaa da'faam sim mi'aqv. Mv gunv mbuo baqv ndie-nqaeqv nyei jauv hnangv haaix nor, ndo wuov zaah baengc nyei janx gorngv ndo wuov nyei, da'faanh mbuo haiz mbuo butv cuotv naaiv COVID-19 nyei baengc nor, mv dungx zuov, ndo wuov gaanv jienv zaah ganh. Gorngv mbuo mv haih zaah ganh nor, mbuo mv mbienc nor, mbuo yaac mingh lorz ndie-sai, dongh wuov zaah baengc nyei janx tengx mbuo zaah. Meih horpc zuqc zaah ganh se gorngv meih mingh buangh zuqc haaix dauh butv jienv COVID-19 nyei baengc. Beiv hnangv ndo wuov yiem laangz zaangc maaih deix mienh ndo wuov mingh hei fai mingh mienh muoz doic nyei biauv, buangh mienh muoz doic fai mingh zoux leiz-baaix buangh jiu-baang doic fai, mbuo duqv mingh yiem nitv fatv, ndau wuov nyei yietc dauh dongh butv jienv COVID baengc nyei mienh, yiem fatv 6 zaux, yiem fatv 6 zaux nyei dorngx fai gauh fatv naaic, liuz aeqv, buangh caux m'dauh mienh naaic 15 buon gu'nguaaic maengx oc. Ndie-sai gorngv naaic se ndau wuov, mv gunv mbuo yiem fatv mv baac se gorngv mbuo buangh siepv nyei nor, m'nziex mbuo aqc duqv deix dingc. Mv baac naaiv ndie-sai ninh mbuo gorngv se gorngv mbuo buangh dauh mienh yiem naaiv 15 buon, yiem naaiv 15 buon fai gauh lauh nyei dorngx, liuz aeqv, yiem naaiv 24 norm ziangh hoc oc, yiem naaiv 24 norm ziangh hoc gu'nyuoz nor mbuo mingh zaah, ndau wuov nyei mbuo haih mingh zaah mbuo ganh nor. Se gorngv meih baqv gaux ndie-nqaeqv mi'aqv nor, mingh zaah ganh yiem 3 hnoi, mingh zaah ganh yiem, meih baqv nzoih ndie-nqaeqv mi'aqv, daauh sim, da'nyeic sim fai ndie-jaa da'faam sim wuov meih baqv nzoih mi'aqv, liuz wuov meih mingh duqv buangh yietc dauh benx jienv COVID baengc nyei mienh nor, ninh mbuo heuc mingh zaah ganh yiem naaiv 3 hnoi gu'nyuoz oc. Ndau wuov, se gorngv mbuo zuov ba'laqc lauh nor, dangh baengc butv cuotv sin liuz, ninh zungv ziangh haaix nyiex ganh dauh mbuo yaac mv hiuv nyungc oc. Se gorngv butv cuotv ndau wuov baengc yiem 14 hnoi gu'nyuoz, nqa'haav meih mingh buangh liuz wuov laanh butv jienv COVID baengc nyei mienh nor, meih oix zuqc yiem lengh. Yiem lengh mienh camv se mbuo mv dungx caux ninh mbuo juangc gin yiem, mbuo mv dungx caux ninh mbuo juangc nyanc juangc hopv, mv dungx juangc caeng dangx, mv dungx juangc sa'bung fai horngc namh oc. Hnangv naaic ninh mbuo cingx daaih oix mbuo ndau wuov yiem lengh. Dauh baav mienh naaic ninh, meih mingh buangh liuz yietc laanh butv jienv COVID baengc nyei mienh nor, ninh haih butv cuotv siepv nyei. Yiem naaiv 3 hnoi gu'nyuoz ninh butv cuotv daqc. Maaih deix nor ndau wuov gauh lauh naaic oc. Maaih deix ndie-sai gorngv, se gorngv meih butv baengc cuotv yiem naaiv 14 hnoi gu'nyuoz, nqa'haav meih duqv buangh liuz mv laanh mienh nor, meih ganh oix zuqc yiem lengh mienh camv liuz aengx mingh zaah nzunc taux naaiv COVID-19 nyei baengc. Ndau wuov nyei meih oix zuqc yiem lengh mienh camv liuz, yiem buangv sou mouc liuz oix zuqc aengx mingh zaah nzunc. Mangc gaax, meih corc zeiz benx jienv COVID baengc nyei fai, longx nzengc nyei fai. Se gorngv meih maiv gaengh baqv ndie-nqaeqv nor, gan jienv mingh zaah ganh siepv. Dongh wuov maaih deix ninh mbuo mv gaengh baqv ndie-nqaeqv nyei mienh, meih yietv mingh yiem nitv fatv yietc dauh maaih jienv COVID baengc nyei mienh nor, ninh mbuo oix meih mingh zaah ganh aengx gauh siepv deix naaic. Se gorngv zaah daaih maiv maaih baengc nor, longx haic aqv. Meih aengx borqv jienv yiem lengh mienh camv liuz aengx mingh zaah ganh yiem naaiv 5 hnoi mingh lorz 7 hnoi gu'nyuoz. Ndau wuov nyei meih duqv mingh buangh liuz yietc dauh mienh liuz nor meih nqa'haav ei jienv yietc nyeic zaah ganh daaih liuz aeqv, gorngv ndau wuov nyei mv maaih, mv maaih liuz nor mv baac ndie-sai gorngv weic safety nyei jauv, weic gauh longx nor, ndau wuov nyei meih yiem lengh se isolation, yiem lengh liuz aeqv, jiex liuz 5 hnoi mingh lorz 7 hnoi aengx zaah ganh nzunc. Dongh ih zanc ninh mbuo bun mbuo maaih nyei jaa-sic mbuo haih longc zaah ganh yiem biauv wuov, mbuo haih dorh naaic daaih zaah ganh yaac duqv nyei. A'fai mbuo mingh buangh ndie-sai fai dongh wuov ninh mbuo dingc daaih zaah baengc nyei dorngx wuov mbuo aengx mingh zaah nzunc. Weic haaix diuc ndie-sai oix mbuo hnangv nor zaah maaic nyei? Weic bun mbuo za'gengh hiuv duqv dingc gorngv mbuo mv butv aqv, mbuo gengh mv maaih aqv. Ih jaax hnoi nyei baengc maaih deix ninh yiem sin lauh deix nyei cingx daaih butv cuotv. Maaih deix nor ninh yietv bieqc sin mingh aqv, ninh mv yiem lauh ninh ziouc butv cuotv daqc miv nyungc. Ninh maaih norm ndau wuov eix leiz ndau wuov bun mbuo duqv hiuv. Da'nyeic joux waac naaic, hnangv haaix nor zoux se gorngv yie duqv mingh buangh zuqc butv jienv COVID-19 nyei baengc mienh mi'aqv? Hnangv haaix nor zoux? Yie, mienh muoz doic haih gorngv, gorngv yie duqv zaah cuotv daaih maaih COVID-19 nyei baengc mi'aqv. Dongh cing-jang wuov naaic mbuo mingh zaah mangc gorngv mv maaih oc. Mbuo mingh nitv zuqc mv dauh mienh liuz aeqv, mbuo ei jienv naaic ndau wuov ziangh hoc mingh zaah ganh, zaah daauh nzunc yaac mv maaih. Liuz aeqv, mbuo aengx yiem lengh mienh camv aengx zaah ndau wuov nyei, aengx zaah nzunc, zaah daaih yaac gorngv mv maaih. Naaic se longx haic aqv. Naaiv mv kang aqv, beiv hnangv mienh muoz doic mbuo haih naaic gaax gorngv, hnangv haaix nor zoux se gorngv yie duqv mingh buangh zuqc butv jienv COVID baengc nyei mienh, liuz aeqv, yie yaac duqv zaah yie ganh daaih, o, yie maaih mi'aqv loh, yie zipv zuqc daqv, nyiex zuqc baengc bieqc yie nyei sin daaih. A'fai yie zungv butv cuotv ndo wuov nyungc baav naaiv COVID nyei baengc. Yie, yiem yie duqv mingh buangh liuz yietc dauh butv baengc nyei mienh mi'aqv. Se gorngv hnangv nor nor, oix zuqc gaanv jienv mingh zaah siepv aqv. Haiz ganh nyei sin jorm fai, haiz ganh nyei buonv-sin mv wangc siangx fai, haiz jaang sietv fai, haiz tauv qiex zietc deix fai, dongh wuov haiz ganh nyei buonv-sin mv doix-diuc nor maah, mbuo mingh buangh liuz mienh liuz aeqv, nzuonx daaih mbuo haiz mbuo ganh nyei sin mv doix-diuc nor, mbuo gaanv jienv mingh zaah. Haaix zanc zaah cuotv daaih butv jienv COVID baengc aqv nor, oix zuqc gaanv jienv mingh yiem lengh mienh camv, ndongc haaix zoqc yaac 5 hnoi. Mbuo mingh buangh liuz yietc dauh mienh fai buangh zuqc janx, ninh mbuo maaih COVID nyei baengc liuz aeqv, caqv-bouc za'naaic jiex mbuo daaih, mbuo yaac nyiex zuqc zipv zuqc daaih. Liuz nor, zaah baengc nyei janx oix mbuo yiem lengh, yiem lengh mienh camv, mv dungx buangh mbuo nyei hmuangv doic, mv dungx buangh haaix dauh, yiem naaiv 5 hnoi gu'nyuoz. Naaiv 5 hnoi gu'nyuoz mbuo yiem lengh ganh dauh. Daauh hnoi hnangv haaix nor funx, ndo mbuo maaih deix mbuo hiuv duqv gorngv hnangv haaix nor saauv, hnangv haaix nor funx, yiem haaix norm dorngx jiez gorn. Daauh hnoi se benx dongh wuov meih jiez gorn butv cuotv COVID baengc. Jiex daaih wuov naaic meih haiz longx nyei, haiz buonv-sin wangc nyei, mv baac yiem haaix norm hnoi jiez gorn mingh wuov, meih haiz, o, yie nyei buonv-sin mv sung aqv, haiz buonv-sin mv wangc aqv, mv doix-diuc aqv. Dongh norm hnoi naaic meih funx naaic benx daauh hnoi jiez gorn, dongh meih zaah cuotv ganh haiz maaih buonv-sin nyei baengc wuov. Hnangv naaic nor meih oix zuqc aengx ndo wuov yiem lengh ndo wuov nyei mienh camv naaiv 10 hnoi. Se gorngv longx, leiz se meih yiem lengh mienh camv 5 hnoi, ndo wuov yiem liuz 5 hnoi meih haiz longx aqv, haiz sung aqv, mv baac mv dungx gaengh ba'laqc bungx laangc haic. Nyungc jiex sai ninh mbuo gorngv heuc mbuo mv dungx gaengh ba'laqc bungx laangc haic. Liuz aeqv, meih oix zuqc aengx mingh yiem lengh ndo wuov mienh camv 10 hnoi. Se gorngv gauh longx nor, naaic za'gengh benx dongh wuov norm qangx wuov, mbuo haih simv duqv mv nyiex mbuo nyei baengc bun ninh mbuo, dorh zuqc ninh mbuo ganh dauh maaih, ninh mbuo yaac ndo wuov mv nyiex mbuo weic mbuo nqaeqv doic ndo wuov nyei leih doic nyei qangx. Yiem naaiv 5 hnoi nyei dorngx gu'nyuoz naaic maaih haaix nyungc baengc ninh oix butv cuotv nor, ninh butv cuotv ndo wuov yiem mv deix 5 hnoi gu'nyuoz. Maaih deix se butv 3 hnoi nyei dorngx lorz 5 hnoi nyei dorngx ninh mbuo hiuv ninh mbuo haiz aqv. Maaih deix corc zeiz mv gaengh hiuv mv gaengh haiz. Jiex liuz 5 hnoi se gorngv meih maiv maaih baengc aqv, jiex liuz 5 hnoi meih aengx mingh zaah ganh daaih, o, longx loh, ndo wuov nyei, zaah cuotv daaih gorngv mv maaih aqv, mv deix baengc ndo wuov nyei, hanx nzengc yiem mbuo nyei sin yaac fai, daic deix gaeng daic nzengc yiem nyei sin yaac yiem mv maaih baengc aqv, yaac longx jienv faaux aqv nor, meih haih cuotv biauv mingh ga'nyiec maengx buangh mienh camv duqv nyei. Mv baac se gorngv meih mv gaengh duqv aengx ndo wuov jiex liuz 5 hnoi aengx zaah ganh nor, ndo wuov nyei ninh mbuo heuc mv dungx gaengh mingh buangh mienh camv oc. Yiem biauv ndaangc mv dungx gaengh cuotv ga'nyiec maengx mingh buangh mienh camv. Se maiv dungx cuotv biauv, se gorngv meih corc zei butv jienv juangv nyei, da'nyeic nyungc longx nyei, haiz jaang mv sietv aqv, haiz tauv qiex fong aqv, ndo wuov nyanc ga'naaiv yaac haiz maaih mueix camv faaux aqv. Mv baac corc zei maaih deix juangv nor, ndie-sai gorngv hnangv naaic nor corc zei mingh buangh mienh camv mv gaengh duqv. Meih ndongc haaix zungv oix zuqc dangh jienv longx nyei zietc nyei buang hmien ndie yiem mienh camv nyei dorngx buangv 5 hnoi, se yietc zungv se oix zuqc buangv 10 hnoi. Dongh mv norm qangx naaiv, mbuo ndie-sai mbuo gorngv heuc mbuo dangh buang hmien nyei ndie naaic mv zeiz la'guaih pou-tong nyei hnangv, mv baac dangh jienv naaic ninh zietc nyei gengh ndo wuov mbuo tauv qiex ninh yaac mv hor zuqc ganh dauh, ganh dauh tauv nyei qiex daaih mbuo yaac mv haiz. Beiv hnangv mbuo mingh buangh zuqc mienh buov in-mbiatc, buov in-mbiatc nyei mienh ninh mbuo hor cuotv daaih liuz wuov mbuo dangh jienv buang hmien ga'naaiv naaic mbuo zungv haiz ninh mbuo nyei in-mbiatc sioux nor, naaic ninh mv zietc. Zietc naaic ninh gengh buang jienv yiem naaiv mba'zorng njiec taux naaiv ndiev mbuo nyei haaix baah. Ndongc wuov nyei, mbuo yiem fatv mienh fai hnangv mienh hopv diuv, nquin daaih ninh mbuo nyei diuv nyei nziaaux mbuo yaac hnomv mv haiz. Ninh mbuo buov in-mbiatc, ninh mbuo in-mbiatc nyei qiex fai in-mbiatc nyei nziaaux, mbuo yaac mv haiz hnangv nor nor zietc. Mv baac se gorngv mbuo corc hnomv duqv haiz in-mbiatc nyei qiex fai diuv nyei qiex nor, bun cing gorngv naaic ninh mv zietc wuov nyungc. Se gorngv meih butv baengc gauh lauh 5 hnoi nor, oix zuqc borqv jienv yiem lengh mienh camv taux meih nyei baengc longx nzengc, caux meih maiv butv juangv. Naaiv se, se gorngv meih butv cuotv baengc gauh lauh 5 hnoi, maaih deix se butv 5 hnoi ndongc wuov ninh longx hei, heng jienv njiec. Mv baac se gorngv meih butv gauh lauh 5 hnoi, mbuo nyei buonv-sin naaic mv fih hnangv ni. Dauh baav nyei buonv-sin gauh henv deix, nor mbuo butv naaic butv mv ndongc naaic lauh, mbuo longx aqv. Maaih dauh baav nor ninh butv daaih naaic longc ziangh hoc gauh lauh jiex 5 hnoi. Se gorngv meih nyei baengc longc ziangh hoc gauh lauh jiex 5 hnoi nor, oix zuqc borqv jienv yiem lengh mienh camv, ndongc wuov yiem lengh jienv mingh taux meih nyei buonv-sin sung, buonv-sin henv caux ndongc wuov nyei, meih nyei juangv naaic dingh njiec mv butv mingh aqv nyungc. Da'faam joux waac naaic, hnangv haaix nor zoux se gorngv yie zipv zuqc COVID-19 baengc yaac longx daaih duqv 90 hnoi mi'aqv, nqa'haav aengx caux bouc zipv zuqc? Aa yaa, orqc, mbuo butv yietc nzunc zungv haiz kouv mi'aqv. Butv yietc nzunc zungv haiz kouv mi'aqv. Ndongc wuov longx daaih duqv liuz 3 hlaax nyieqc, aengx mingh zoux gong fai mbuo nyei fu'jueiv fai gu'nguaaz-fun, ndongc wuov daaih mangc ong, daaih mangc gux, daaih mangc hmuangv doic, ninh mbuo mv hiuv duqv gorngv ninh mbuo maaih jienv ndongc wuov baengc yiem sin daaih buangh liuz mbuo, mbuo aengx butv cuotv da'nyeic nzunc, da'faam nzunc maaih nyei oc, mienh muoz doic. Mbuo ndongc wuov mbuo butv liuz daauh nzunc, mbuo corc aengx haih butv da'nyeic nzunc nyei. Butv liuz da'nyeic nzunc aengx haih butv da'faam nzunc nyei. Weic haaix diuc? Weic zuqc ih zanc maaih camv nyungc baengc benx cuotv. COVID-19 se benx maa, benx cuotv daaih liuz aqv, ih zanc ndongc wuov maa aengx benx dorn. Maa aengx benx dorn benx cuotv camv yiemc, camv caax. Ih zanc siang-siang naaiv ei mbuo muangx, ei mbuo haiz nor zungv aengx cuotv yietc nyungc siang-baengc yiem ndongc wuov Janx-Kaeqv deic-bung, yiem ndongc wuov Hong Kong, yiem ndongc wuov Yietc Buonv deic-bung, maaih Janx zungv jiez gorn daic camv gau. Aengx butv cuotv ndongc wuov nyei ganh yiemc, ganh norm dorn fai ganh guanh dorn. Hnangv nor naaic mbuo butv liuz yietc baan, butv liuz nyiex zuqc yietc yiemc naaic, mbuo aengx haih nyiex da'nyeic yiemc fai da'nyeic baan, da'nyeic dauh ndongc wuov COVID nyei dorn fai nyei sieqv, mbuo aengx haih zipv duqv nyei. Se gorngv mbuo simv maiv cuotv fai mbuo simv hingh fai nor, mbuo aengx haih benx nyei oc. Weic hnangv nor ndie-sai cingx daaih tengx mbuo ging hnyouv, mbuo mv maaih haaix dauh oix benx, mv baac caux mbuo za'gengh caux bouc zipv zuqc daaih nor, mbuo hnangv haaix nor liuc leiz mbuo ganh. Se gorngv meih maiv baqv gaux ndie-nqaeqv caux ndie-jaa nor, naaiv se eix leiz se dau dongh mv joux waac naaic gorngv, yie hnangv haaix nor zoux, se gorngv yie zipv zuqc COVID-19 nyei baengc yaac longx duqv 30 hnoi mi'aqv, liuz aeqv, aengx benx nzunc daic. Se gorngv meih maiv gaengh baqv gaux ndongc wuov ndie-nqaeqv nor, fai ndie-jaa nor, meih oix zuqc yiem lengh mienh camv 5 hnoi. Ndie-sai ninh mbuo longc jienv yiem lengh ganh dauh 5 hnoi, yiem lengh ganh dauh 5 hnoi, weic zuqc mv deix 5 hnoi gu'nyuoz naaiv, ndongc wuov, mbuo butv nyei baengc naaic ninh butv cuotv sin daaih naaic, mbuo nyei sin nyei gaeng ninh jiez gorn borngz. Mbuo nyei sin nyei gaeng jiez gorn, mbuo nyei sin nyei mborqv jaax baeng naaic jiez gorn ndongc wuov doix-dekc caux deix win-wangv aqv. Yiem 5 hnoi jiex mingh nor, mbuo nyei buonv-sin nyei gaeng naaic ninh borngz deix ndongc wuov hieh gaeng hieh baengc naaic borngz lopc, borngz ninh mau nzengc, borngz ninh kouv nzengc, maaih deix zorqv ninh zoux daic mingh. Liuz jiex liuz 5 hnoi nor, ndongc wuov deix gaeng za'gengh haih maaih daic mv nzengc, mv baac ninh maiv henv. Maaih deix nor ninh daic nzengc aqv. Liuz maaih deix nor ninh corc hnaanx hnangv, ninh daic mv gaengh nzengc. Corc zeiz butv deix baav yiem mbuo nyei sin nyei, mv baac ninh mv za'gengh henv daaih hnangv ninh haih njaix, haih mingh ndongc wuov nyiex ganh dauh. Weic hnangv nor ndie-sai daaih gorngv jienv bun mbuo, ndongc wuov yietv butv cuotv daaih nor, 5 hnoi yiem mbuo zipv zuqc daaih 5 hnoi gu'nyuoz maengx naaic, oix zuqc yiem lengh ganh dauh, yiem lengh mienh camv, yiem lengh hmuangv doic, yiem lengh ndau wuov mbuo ga'hlen mienh. Za'gengh longc jienv haic, mbuo ndau wuov mingh zaah ganh yiem naaiv da'hmz hnoi. Se gorngv benx duqv norm mv dungx zuov lauh, ndau wuov yiem naaiv da'hmz hnoi ga'ndiev maengx aqv, lorz qangx mingh zaah aqv. Fai mbuo ndau wuov maaiz janx nyei jaa-sic fai mbuo ih zanc hungh jaa ninh mbuo bun kungx orqc, ninh mbuo bun hungh jaa bun kungx zaah baengc nyei mv deix jaa-sic nor mbuo haih lorz daaih zaah mbuo ganh. Maaih deix mbuo zaah mbuo ganh nor mv yic, ndongc mbuo mingh buangh ndau wuov ndie-sai orqc. Se gorngv meih zaah cuotv daaih maiv maaih baengc, fai meih maiv maaih baengc yiem jiex mingh wuov deix 5 hnoi nor, meih haih cuotv biauv duqv aqv. Ndau wuov nyei meih zaah cuotv daaih, ndau wuov meih maaih baengc liuz nor meih yiem lengh mienh camv 5 hnoi, yiem lengh mienh camv 5 hnoi meih aengx zaah ganh, zaah daaih gorngv, o, ndau wuov nyei mv maaih baengc nor mbuo aengx ndau wuov nyei yiem lengh mienh camv 5 hnoi, jiex liuz 5 hnoi nor mbuo mingh buangh ganh dauh duqv aqv nyungc. Meih oix zuqc aengx dangh jienv longx caux zietc buang hmien ndie yiem buangh mienh camv nyei ziangh hoc. Hnangv nor ndau wuov mbuo yiem lengh mbuo ganh 5 hnoi naaic mbuo mv buangh haaix dauh. Liuz aeqv, ndau wuov nyei jiex liuz naaic mbuo longx aqv, mbuo mv maaih haaix nyungc nor mbuo mingh buangh mienh nor, Janx oix mbuo dangh jienv buang hmien zietc nyei ndie, weic zuqc nziex maaih deix baav gaeng corc yiem jienv mbuo nyei sin, dongh wuov hnaanx deix hnangv ninh mv gaengh daic nzengc mv baac mbuo mv hiuv, dongh deix naaic maaih nyungc baav, norm baav gaeng haih jiex ganh dauh. Hnangv nor nor mbuo yiem lengh mienh camv se yietc zungv aeqv buangv naaiv 10 hnoi gu'nyuoz orqc, yiem mbuo jiez gorn butv naaiv COVID baengc daaih. Haih lauh deix nyei orqc, se gorngv mbuo maaih hmuangv doic camv liuz nor mbuo oix zuqc leih doic, oix zuqc simv doic 5 hnoi mingh lorz 10 hnoi nor, haiz zengv lauh deix nyei mv baac za'gengh mv haih fungc zoux weic ndau wuov simv baengc nyei jauv mbuo se ndau wuov oix zuqc ei jienv norm za'eix. Se gorngv meih maiv maaih dorngx yiem lengh, dauh baav mienh mv maaih oc, mienh muoz doic aac. Se gorngv ndau wuov naaiv eix leiz se, se gorngv meih mv maaih dorngx yiem lengh, meih oix zuqc dangh jienv longx nyei zietc nyei ndie yiem meih mingh buangh, buang hmien nyei ndie yiem meih mingh buangh mienh camv, buangv naaiv 10 hnoi nqa'haav meih duqv mingh buangh liuz wuov dauh mienh. Ndau wuov buang ndie zietc nyei jauv maaih deix mbuo la'guaih mingh maaiz orqc, mbuo la'guaih mingh maaiz, maaih deix mbuo mienh congx daaih la'haaix deix nor, nzueic nyei mv baac ninh mv za'gengh ndau wuov ndongc haaix zietc, ninh mv za'gengh ndongc haaix zietc. Ndau wuov zietc nyei ndie nor mbuo buang jienv naaic gengh mbuo ganh haiz mbuo nyei qiex, haiz mbuo ganh nyei nziaaux hnangv wuov nyungc. Ganh dauh yiem fatv deix mbuo mv baac mbuo mv haiz wuov nyungc. Cuotv liuz naaic meih yaac oix zuqc yiem lengh mienh camv simv maaih mienh camv nyei dorngx caux ndau wuov nyei leih go buonv-sin mau nyei mienh nyei dorngx. Eix leiz se maaih dauh baav mbuo maaih hmuangv doic camv dauh daaih mbuo mv maaih dorngx gaux yiem, yiem lengh naaic aqc nyei orqc, za'gengh aqc haic nyei. Liuz aeqv, seix zoux mangc gaax duqv fai mv duqv. Hitv dangh yie daaih dorh mbuo mangc taux yiem King County nor ninh mbuo hungh jaa maaih za'eix haih tengx duqv yiemc baav naaiv deix mienh. Liuz aeqv, yiem mbuo zaah ganh mbuo nyei baengc hei njiec, mbuo haih duqv mingh buangh mienh camv. Cuotv liuz naaic meih oix zuqc aengx yiem lengh simv dongh wuov maaih buonv-sin mau hnangv mienh gox mienh. Buonv-sin henv gorngv taux buonv-sin mau, buonv-sin mau fai buonv-sin hei nyei mienh nor maah. Buonv-sin mau fai buonv-sin hei nyei mienh nor mbuo oix zuqc simv naaic yiemc mienh. Weic haaix diuc? Weic zuqc ninh mbuo buonv-sin zungv maaih baengc camv aqv. Yietv nyiex zuqc zipv zuqc baengc daaih nor ninh mbuo gauh aqc duqv borngz, ninh mbuo nyei sin gauh mv henv hnangv mbuo nyei sin. Liuz mbuo oix zuqc jangx taux naaic deix, oix zuqc korv-lienh naaic deix. Liuz aeqv, simv mbuo nyei ong, simv mbuo nyei gux, dongh mbuo hnamv wuov deix wuov, mv gunv mbuo ndongc haaix hnamv nyei domh mienh, mv baac weic hnamv daaih nor mbuo simv jienv mv dungx dorh baengc mingh nyiex ninh mbuo nor corc zeiz gauh longx jiex. Weic hnangv nor Ndie-sai cingx daaih heuc mbuo jangx taux naaiv norm dorngx. Se gorngv meih duqv baqv nzoih ndie-nqaeqv caux ndie-jaa mi'aqv nor, a'jang wuov deix se gorngv taux dongh wuov mv gaengh duqv baqv ndie-nqaeqv fai ndie-jaa. Se gorngv meih duqv baqv nzoih ndie-nqaeqv caux ndie-jaa mingh wuov deix nor, meih maiv zuqc maaih yiem lengh ganh dauh. Dangh jienv buang hmien wuonv zietc caux puix duqv horpc nyei ndie yiem meih mingh buangh mienh camv nyei ziangh hoc, yiem naaiv 10 hnoi dongh meih mingh duqv mingh nitv fatv liuz ganh dauh. Eix leiz se gorngv meih mingh duqv nitv fatv liuz ganh dauh dongh butv jienv COVID nyei baengc, meih duqv ei jienv naaic biaa hnoi gu'nyuoz meih zaah liuz meih ganh mi'aqv, meih yaac mv maaih. Liuz meih aengx yiem lengh mienh camv biaa hnoi gu'nyuoz mingh zaah mangc liuz yaac mv maaih nor, meih mv zuqc yiem lengh ganh dauh aqv. Meih mv zuqc yiem lengh ganh dauh aqv. Mv baac mbuo oix, mbuo buang jienv, buang hmien zietc nyei ndie. Se gorngv benx duqv norm mingh zaah ganh yiem da'hmz hnoi, naaiv se a'jang wuov deix gorngv bun taux dongh wuov mv gaengh baqv ndie-nqaeqv fai mv baqv ndie-nqaeqv nyei mienh. Zanc wuov deix gorngv taux gorngv baqv liuz ndie-nqaeqv nyei mienh, mbuo bun nyei za'eix, daaih leih wuov maaih dorngx baqv leih wuov mv go nyei. Meih oix zuqc ging hnyouv taux ganh nyei buonv-sin nyei baengc, ndorm zien nziouv hmuangx mbuo ging hnyouv deix mbuo ganh, henh gau mbuo maaih nyei baengc caux liemh zeih butv cuotv nyei baengc wuov, mbuo hiuv duqv gorngv, o, naaiv ninh mv doix diuc aqv nyungc. Se gorngv meih butv cuotv haaix nyungc baengc nor, liemh zeih gaanv jienv yiem lengh ganh ndaangc, haiz mbuo nyei buonv-sin mv doix diuc liuz nor, mbuox mbuo nyei hmuangv doic, mbuox mbuo nyei cai-doic gorngv, o, yie haiz buonv-sin haaix norm mv bei haiz mv doix diuc hnangv nor nor, tov meih mbuo yiem lengh deix yie liuz, simv deix yie, yie yaac oix zuqc simv meih mbuo. Mbuo porv mengh mbuox liuz mbuo hmuangv doic nor, ga'hung hec bieqc hnyouv. Se gorngv mbuo mv porv mengh mbuox, mbuo yiem la'guaih simv ninh mbuo, heuc ninh mbuo simv mbuo nor, ninh mbuo mv bieqc hnyouv gorngv weic haaix diuc. Da'feix joux waac naaic dorh mbuo corng taux ih ndorm taan nyei jauv. Hnangv haaix nor zoux se gorngv yie juangc biauv yiem caux butv jienv COVID baengc nyei mienh, naaiv dongh jangx mbuo gorngv wuov oc. Mbuo nyei biauv zong hmuangv doic, ndaaih dongh benx mbuo hnamv nyei mienh liuz aeqv, mbuo juangc biauv nyei mienh aeqv, maaih dauh fai camv dauh ninh butv baengc mi'aqv. Hnangv naaic nor mbuo hnangv haaix nor zoux? Simv wuov laanh mienh caux ninh yiem nyei qongx buangv 10 hnoi, hnangv wuov ninh bueix haaix norm qongx, ninh nyei gen fai ninh yiem nyei dorngx wuov, mbuo simv naaic, simv ninh, da'yietv simv ninh, da'nyeic simv ninh yiem nyei dorngx, ninh yiem nyei qongx, ninh bueix nyei gen wuov, simv buangv 10 hnoi nor, ndie-sai heuc mbuo hnangv nor zoux. Funx yiem dongh ninh jiez gorn butv cuotv COVID baengc wuov hnoi, mbuo funx gorngv 10 hnoi naaic yiem haaix funx daaih? Yiem dongh wuov ninh jiez gorn butv cuotv COVID baengc wuov hnoi wuov, mbuo yiem naaic saauv daaih oc. Heuc simv naaiv 10 hnoi gu'nyuoz se yiem naaic saauv daaih. Haaix zanc buangh zuqc doic yiem wuov norm qongx nor, beiv hnangv mbuo juangc biauv mienh nor maah, se gorngv mbuo qiemx zuqc buangh doic yiem caeng dangx oc, gauh camv nor mbuo haih buangh zuqc doic se yiem caeng dangx weic zorqv ga'naaiv nyanc, fai yiem wuov sa'bungh, gorngv mbuo daaih juangc mv maaih wuov horngc naamh oc, mv maaih sa'bungh, camv norm mbuo zuqc juangc nor, naaic maaih qangx naaic mbuo haih buangh doic hnangv nor. Liuz leih doic oc, leih doic juqv zaux nor, ndie-sai heuc mbuo leih doic juqv zaux, caux lomh nzoih dangh jienv buang hmien ndie, wuov dauh mienh yaac dangh, mbuo yaac dangh. Hnangv nor ninh yaac beu jienv ninh, mbuo yaac beu jienv mbuo ganh wuov nyungc. Liuz aeqv, ndie-sai heuc mbuo aengx nzaaux buoz maac deix oc. Mbuox wuov laanh mienh yaac nzaaux buoz maac deix, mbuo yaac nzaaux buoz maac deix. Nzaaux buoz nyei ziangh hoc se mv dungx ba'laqc siepv haic oc. Mbuo bungx wuom jorm-jorm nor, mv dungx ba'laqc jorm jiex ndaangc. Gorngv wuom namx nor, ndie-sai gorngv wuom namx naaic ninh mv nangc yaauc tengx, mv nangc duqv. Wuom ninh un-un fai jorm-jorm nor, ndau wuov gauh longx. Liuz aeqv, mbuo nzaaux buoz se ndau wuov nyei nzaaux lauh deix bun wuom nzunh mbuo nyei buoz, nzaaux mbuo nyei buoz 5-6 ndau wuov buon dorn la'haic fai 7 buon dorn nyei dorngx yaac longc nyei. Mbuo nzaaux buoz maac deix, fai mbuo longc wuov ninh mbuo nzaaux buoz ndie oc. Ih jaax hnoi ninh mbuo maaih ndie nyei, gorngv mbuo mv haih nzaaux buoz mbienc fai nor, mbuo za'naaic longc wuov ninh mbuo nyei hand sanitizer wuov oc, ninh mbuo nzaaux buoz ndie, heuc mbuo longc maac deix nor. Zaah ganh taux COVID-19 nyei baengc. Se gorngv zaah cuotv daaih meih maaih baengc mi'aqv, meih oix zuqc ei jienv yietc nyeic zoux yiem, meih bieqc, se gorngv yiem wuov King County, King County se yiem naaiv Washington saengv, yie mbuo yiem nyei saengv, gauh camv mienh muoz-doic nor yiem naaiv King County. Se gorngv meih ndongc wuov zaah ganh gorngv, o, meih maaih COVID-19 nyei baengc mi'aqv, liuz meih oix hiuv duqv yietc nyeic hnangv haaix nor zoux, aengx jangx wuov yie porv mengh deix nyei mv baac gorngv corc zeiz mv nzengc, corc maaih camv nyei ninh mbuo mbuox yietv mbuo nyeic hnangv haaix nor zoux. Mienh muoz-doic haih bieqc mingh mangc, haih bieqc mingh mangc. Mv gunv mbuo yiem ganh norm saengv mv baac mbuo haih ndongc wuov nyei zaah mangc yiem meih mbuo nyei saengv. Meih mbuo nyei saengv ziouc maaih ndongc wuov mbenc duqv camv nyungc za'eix nyei, mv baac ninh za'eix naaic leih doic mv go lorqc, weic zuqc simv baengc nyei jauv daaih fih hnangv nyei, daaih dongh wuov nyungc baengc. Mv gunv mbuo yiem ganh norm saengv, ganh norm deic-bung ninh yaac mv zeiz ganh nyungc baengc, daaih dongh wuov deix baengc butv mbuo lungh ndiev mienh. Hnangv nor meih mbuo haih bieqc naaiv ndongc wuov nzangc maeng nyei naaiv orqc, mbuo haih ndongc wuov bieqc kingcounty.gov, liuz aengx ndongc wuov waeqc jienv liuz next steps, naaiv se da'nyeic norm za'eix mbuo hnangv haaix nor zoux, janx ninh mbuo fiev jienv muonc nyei maac nyei. Taux gorngv mbuo mv haih nzaangc deix nyei, ndongc wuov Fu'jiem caux yie, yie mbuo i dauh taan naaiv bun mbuo se weic zuqc maaih deix mienh mv haih bieqc mingh doqc mangc janx nyei nzaangc ndo. Janx gorngv nyei waac mbuo mv bieqc hnyouv. Hnangv nor nor yie mbuo i dauh cingx daaih benx daaih benx mienh nzaangc aengx benx mienh waac, ndongc wuov bun mbuo dongh mv zieqv nzaangc wuov deix, hnangv guaav fun maaih ndongc wuov fu'jueiv ninh mbuo liouc janx waac wuov deix nor, gunv bieqc mingh doqc mangc, ninh mbuo mbuox jienv maaih yietv maaih nyeic bun mbuo hnangv haaix nor liuc leiz, hnangv haaix nor zoux. Liuz ndorm zinh nziouv hmuangx oc, yie loc gorngv maac nyei, ndorm zinh nziouv hmuangx ndongc wuov ging hnyouv taux mbuo ganh, ndongc wuov ging hnyouv taux baengc nyei jauv. Se gorngv meih butv cuotv haaix nyungc baengc nor, gaanv jienv yiem lengh mbuo nyei hmuangv doic ndaangc. Nyungc baav nor mbuo mv zuqc mingh buangh ndie-sai. Ndongc wuov maaih deix mienh naaic ninh mbuo yiem lengh hnangv, yiem lengh 4-5 hnoi, muangx gaax mbuo nyei buonv-sin nyei baengc hnangv deix nor, yiem 5 hnoi jiex mingh. Maaih deix nyei mv baac mv ndongc haaix hniev, liuz mbuo aengx yiem, aengx zaah mangc gaax ganh ndongc wuov nyei butv nyei fai mv butv. Se gorngv butv nor, ndongc wuov mbuo aengx ndongc wuov nyei yiem gauh lauh naaic. Se gorngv mv butv nor, mbuo aengx yiem lengh ndongc wuov 5 hnoi gu'nyuoz nyei dorngx liuz, mbuo cuotv mingh buangh ndongc wuov mienh camv duqv. Mbuo mv ging hnyouv nor, mbuo ziangh haaix butv jienv, mv baac mbuo ziangh naaic mv jangx zuqc yiem lengh ganh dauh, mbuo nyei baengc haih jiex ninh mbuo gauh siepv nyungc. Ei jienv yiem lengh ganh fai yiem ndau wuov lengh mienh camv nyei yietc nyeic. Yiem naaiv ndau wuov King County ninh mbuo maaih dongh jang yie gorngv wuov, mbuo bieqc mingh doqc mangc nor, ndau wuov ninh mbuo heuc gorngv yiem mingh buangh zuqc fai nitv zuqc ganh dauh buangh naaiv COVID-19 nyei baengc nyei mienh wuov, m'deix yietc nyeic deix jauv-louc naaic mbuo hnangv haaix nor zoux. Gu'nguaaic nzangc maeng wuov mbuo bieqc naaic mingh mangc, ninh mbuo mbuox mbuo, da'hmz joux waac naaic oix zuqc hnangv haaix nor zoux. Se gorngv yie zaah cuotv daaih zipv zuqc baengc mi'aqv, dongh yie yiem lengh mienh camv nyei ziangh hoc, dongh wuov mbuo mingh buangh liuz yietc dauh mienh fai mbuo mv buangh mv baac ndorm zinh nziouv hmuangx mbuo haiz mbuo nyei sin mv kuh yiem, liuz mbuo ndau wuov mingh zaah, zaah cuotv daaih gorngv ndau wuov nyei mbuo zipv zuqc baengc mi'aqv. Mbuo zipv zuqc baengc mi'aqv liuz aeqv, mbuo zuqc yiem lengh aqv. Weic zuqc ndie-sai gorngv heuc mbuo yiem lengh, yiem lengh fai Meiv-Guoqv nyei waac heuc isolation. Dongh mbuo yiem lengh deix 5 hnoi naaic, mbuo zaah mbuo ganh, zaah daaih ndau wuov zaah baengc nyei yietc nyeic mbuox mbuo gorngv, o, meih zipv zuqc COVID baengc mi'aqv. Hnangv naaic yiem jienv mbuo yiem lengh ganh nyei ziangh hoc wuov, se gorngv mbuo butv zuqc baengc yiem norm qangx ni hnangv haaix nor zoux. Ndie-sai mbuox mbuo, se gorngv meih zaah cuotv daaih maaih jienv COVID-19 nyei baengc dongh meih yiem lengh mienh camv nyei ziangh hoc nor, meih oix zuqc aengx jiez gorn nzunc taux yiem lengh ganh dauh nyei yietc nyeic. Mbuo ei jienv yietc nyeic yiem lengh mi'aqv. Liuz yiem lengh nyei ziangh hoc naaic mbuo zaah daaih mbuo butv baengc mi'aqv. Hnangv nor nor mbuo zuqc aengx borqv mbuo nyei ziangh hoc yiem lengh, aengx mingh naaiv 5 hnoi lorz 10 hnoi nyei dorngx wuov nyungc. Hnangv nor ninh ziangh hoc aengx gauh lauh ndaauv deix. Weic haaix diuc ndau wuov longc ziangh hoc lauh ndaauv? Se gorngv baengc butv mbuo nor, butv mbuo ganh liuz mbuo longc qaqv borngz, mbuo longc za'eix borngz, mbuo nyei buonv-sin henv borngz, liuz aeqv, mv nyiex ganh dauh. Mbuo yiem lengh mienh camv se mbuo nyei baengc ninh maiv nyiex ganh dauh, maiv jiex ganh dauh. Liuz aeqv, mbuo hoqc mbuo nyei buonv-sin ndau wuov borngz naaic baengc. Haaix dauh zipv zuqc daaih, ndau wuov oix zuqc borngz hnangv, weic zuqc mv maaih ndie-jaiv oc. Ih zanc ndau wuov hungh jaa gengh mv maaih ndie-jaiv. Ninh mbuo maaih deix ndie-mbung bun mbuo, mv baac meih yietv butv zuqc daaih nor, mv gaengh maaih ndie-jaiv bun mbuo. Dauh dauh nyei buonv-sin cingx daaih qiemx zuqc baqv naaiv nqaeqv ndau wuov COVID nyei ndie. Gorngv mbuo ndau wuov mv baqv nor, zipv zuqc daaih naaic ninh gengh butv duqv mbuo hniev haic, butv duqv mbuo kouv haic. Liuz aeqv, yiem lengh 5 hnoi, ndau wuov meih yiem lengh nyei ziangh hoc wuov, meih zaah meih ganh daaih, o, meih aengx ndau wuov nyei butv zuqc mi'aqv. Hnangv nor nor zuqc aengx yiem lengh 5 hnoi. Daauh hnoi se benx dongh meih butv cuotv COVID baengc nyei hnoi, fai benx dongh meih zipv zaah cuotv daaih benx baengc nyei hnoi. Daauh hnoi se mbuo haiz mbuo nyei buonv-sin ndau wuov mv wangc siangx, mbuo yiem naaic saauv daaih, fai yiem meih mv hiuv duqv gorngv meih maaih mv maaih, buonv-sin haiz sung nyei, mv haiz maaih haaix nyungc baengc, mv baac weic meih duqv mingh nitv fatv jiex yietc dauh butv jiex baengc nyei mienh nor, meih haiz mv bungx laangc hnyouv. Liuz meih mingh zaah, zaah cuotv daaih gorngv, o, yie maaih mi'aqv loh. Nzunc yiem naaic mbuo norm hnoi mbuo saauv daaih, da'yietv hnoi mbuo yiem naaic saauv daaih. Nqa'haav 5 hnoi liuz, leiz se meih yiem lengh mienh camv jiex liuz 5 hnoi, jiex liuz 5 hnoi nor, se gorngv meih maiv maaih baengc fai baengc longx nzengc mi'aqv, meih haih cuotv biauv mingh duqv aqv. Cuotv biauv bieqc cuotv jiex mingh jiex daaih duqv aqv. Maiv dungx cuotv biauv se gorngv meih corc butv jienv juangv. Gorngv haiz mv maaih juangv, mv maaih haaix nyungc nor, meih haih cuotv biauv mingh buangh ganh dauh duqv fai mingh naaiv mingh wuov mingh heh horngc duqv aqv. Mv baac se gorngv butv jienv juangv nor, mv dungx gaengh mingh oc. Ndie-sai gorngv heuc mbuo maaih jienv juangv nor, mv gaengh oix bun mbuo mingh buangh ndau wuov mienh camv. Aengx borqv jienv ndau wuov nyei, borqv jienv longc ndau wuov zietc caux buang hmien ndie ndau wuov nyei, yiem meih mingh buangh mienh camv, aengx buangv 5 hnoi. Hnangv naaic yiem meih ndau wuov nyei yiem lengh 5 hnoi aengx jiex mingh borqv 5 hnoi se yietc zungv se mbuo yiem lengh mienh camv 10 hnoi. Dongh jangx wuov norm eix leiz mbuo gorngv jiex daaih wuov. Yie qiemx zuqc mingh tengx lorz dorngx bun yiem lengh mienh camv. Eix leiz se naaiv ndau wuov jangx yie gorngv deix dien, mv baac yie mv dungx porv mengh muonc weic zuqc yie oix zuov taux norm qangx daaih gorngv. Mbuo mv zeiz dauh dauh mienh maaih ndau wuov biauv-horngc gaux duqv mbuo yiem lengh. Ih jaax hnoi biauv-jaaix yaac jaaix, haaix nyungc yaac jaaix. Liuz aeqv, mbuo maaih mienh hmuangv camv. Yietv maaih dauh butv baengc mingh nor, mbuox ninh ganh mingh yiem lengh, ninh yiem lengh, ndau wuov liemh mv maaih dorngx bun ninh yiem lengh, mv maaih ninh ganh nyei gen, mv maaih ninh ganh nyei sapung fai horngc namh, mv maaih ninh ganh nyei caeng dangx. Hnangv nor nor ninh aqc haic duqv, aqc duqv bun ninh haih yiem lengh ninh nyei hmuangv doic. Za'gengh aqc nyei, hungh jaa yaac bieqc hnyouv norm dorngx nyei. Ninh mbuo ndau wuov hungh jaa ninh mbuo hnamv taux yiem naaiv King County ninh mbuo haih mbenc dorngx daaih bun dongh wuov hmuangv doic, dongh mbuo dorngx dauh hepc, dorngx dauh mv gaux bun mienh yiem lengh. Dongh wuov mbuo oix zuqc zorqv ganh yiem lengh wuov, ninh mbuo maaih, ninh mbuo hungh jaa ndau wuov nyei mbenc ziangx maaih dorngx bun naaiv deix i yiemc mienh oc. Bun naaiv deix i yiemc mienh hungh jaa mbenc nyei dorngx naaic, ndau wuov nyei mv maaih sic, hnangv Meiv Guoqv nyei waac gorngv safe nyei, mbuox mbuo duqv hiuv. Ninh mbuo mbenc daaih naaic longx nyei, liuz yaac mv maaih sic yaac nzengc nyei, ninh mbuo mbenc daaih kuh yiem nyei, bun taux naaiv deix ndau wuov i yiemc mienh. Da'yietv yiemc se maiv maaih dorngx gaux bun meih nyei hmuangv doic dongh butv jienv ndau wuov COVID baengc nyei yiem lengh, weic zuqc biauv-horngc zungv daaih mv gaux bueix. Hnangv naaic se gorngv meih mbuo nyei biauv gengh hepc haic, mv maaih dorngx gaux bun mienh yiem lengh. Da'yietv se bun naaic nzangc mienh. Da'nyeic bun taux dongh mv maaih biauv, mv maaih dorngx yiem nyei mienh. Maaih deix nor gengh mv maaih biauv maiv dorngx yiem, la'guaih mingh caux mienh yiem hnoi jiex hnoi. Maaih deix oix zuqc dorh ndau wuov nyei ndopv-liuh mingh corng bueix fai. Hungh jaa yiem naaiv King County, se gorngv meih mbuo buangh zuqc nor, meih mbuo mingh lorz ninh mbuo oc, ninh mbuo haih tengx mbuo daav za'eix. Naaiv nyungc dorngx se maiv zuqc cuotv nyaanh, ndau wuov nyei hungh jaa ganh mbenc daaih. Caux meih mbuo yiem nyei dorngx yaac maiv box bun hungh jaa mbuo mingh yiem jienv nyungc dorngx. Ninh mbuo yaac mv zorqv meih nyei mbuox mingh box bun hungh jaa duqv hiuv fai mingh nduov wuov box bun naaiv ninh mbuo zaah baengc nyei gorn zaangc duqv hiuv fai ninh mbuo mv zuqc mbuox oc. Ninh mbuo tengx mbuo gem jienv nyei, weic zuqc mbuo maaih baengc daaih mingh yiem lengh weic bun mbuo nyei buonv-sin borngz, weic bun mbuo nyei buonv-sin haih duqv longx henv yiem naaic deix 5 hnoi fai 10 hnoi gu'nyuoz liuz mbuo nyei baengc mv nyiex ganh dauh, mv jiex ganh dauh hnangv. Ninh mbuo siou mbuo nyei sou-gorn deix naaic ninh mbuo yaac mv mingh la'guaih box bun ganh dauh fai ganh norm gorn zaangc duqv hiuv nor. Mbuox mienh muoz-doic naaiv wuov bungx hnyouv duqv nyei dorngx. Se gorngv meih duqv baqv nzoih ndie-nqaeqv caux ndie-jaa mi'aqv nor, meih maiv zuqc maaih yiem lengh ganh dauh. Meih nduov wuov dangh jienv buang hmien wuonv nyei, zietc nyei caux puix duqv horpc nyei ndie, yiem meih mingh buangh mienh camv nyei ziangh hoc yiem naaiv 10 hnoi gu'nyuoz, cuotv liuz 10 hnoi gu'nyuoz nor meih daaih nduov wuov bungx fong aqv. Se gorngv benx duqv nor, mingh zaah ganh yiem da'hmz hnoi oc. Haiz mbuo nyei buonv-sin maiv wangc, haiz mbuo nyei buonv-sin mv kuh yiem fai buangh liuz ganh dauh nor, ninh mbuo jienv nyei heuc mbuo yiem naaiv da'hmz hnoi nduov wuov mingh zaah ganh. Liuz aengx jangx jienv mbuo ganh ging hnyouv mbuo ganh maaih haaix nyungc mbuo haiz mv doix diuc nor, mbuo youc heuc mingh buangh ndie-sai fai mbuo ganh gaanv jienv lorz dongh wuov zaah ganh, ninh mbuo heuc self-testing kit. Mbuo dorh naaic daaih nduov wuov ei jienv ninh mbuo mbuox nyei yietc nyeic hnangv haaix nor zaah mbuo ganh. Meih haih duqv zipv tengx yiem meih heuc mingh lorz King County COVID gorn zaangc. Yiem naaiv Seattle fai yiem King County nor, ninh mbuo maaih jienv norm phone number naaiv oc. Maaih jienv norm nduov wuov soux fai maaih jienv norm douc waac dinc houc, douc waac dinc houc bun mbuo heuc mingh lorz. Se dongh ih zanc mienh muoz-doic mbuo buatc yiem naaiv 206-477-3977 naaiv oc. Nduov wuov nyei ninh mbuo koi lungh ndorm zanc 8 norm mingh hmuangx nyei, mingh taux hitv deix hmuangx 10 norm lungh muonz zanc, yietc norm leiz-baaix naaic daaih koi jienv 7 hnoi bun mbuo haih heuc mingh. Se gorngv mbuo heuc mingh mv buangh janx nor, mbuo an jienv waac wuov liuz ninh mbuo heuc mbuo da'nqaang. Se gorngv mbuo haih, mbuo heuc mingh buangh ninh mbuo nor, nduov wuov nyei ninh mbuo yaac haih caux mbuo jiu tong. Se gorngv mbuo haiz nduov wuov mv mbienc janx-waac nor, mbuo haih mbuox ninh mbuo gorngv, O, yie mienh oix longc faan waac mienh. Meih haih gorngv, I need a Mien interpreter. Meih gorngv hnangv nor nor, bun cing gorngv yie qiemx zuqc mienh benx faan waac mienh bun yie, ninh mbuo haih lorz faan waac mienh bun mbuo caux ninh mbuo gorngv waac yiem wuov dinc. Fai meih haih bieqc mingh doqc mangc naaiv deix jauv-louc yiem ninh mbuo King County dongh ih zanc nzaangc mbuov naaiv oc, ninh mbuo fiev jienv nzaangc mbuov naaiv, Learn more about King County isolation and quarantine support services. Naaiv mbuo yietv zatv naaiv fai mbuo mborqv bieqc naaiv mingh nor, mbuo haih duqv hoqc hiuv taux ninh mbuo King County mbenc daaih bun mbuo yiem lengh ganh weic simv nduov wuov baengc mv nyiex ganh dauh. Liuz yiem lengh nyei ziangh hoc wuov mbuo hnangv haaix nor zoux, mingh haaix lorz dorngx. Se gorngv mbuo nyei biauv zong naaic dorngx hepc mv gaux duqv bun mbuo maaih yiem lengh nyei qangx nor, mbuo jiu tong caux mbuo nyei gorn zaangc, mbuo nyei county wuov ninh mbuo norm-norm saengv, norm-norm county zungv maaih mv deix tengx mienh muoz-doic nyei za'eix nyei. Naaiv se gorngv taux Washington saengv benx King County mv baac se gorngv mienh muoz-doic muangx meih mbuo yiem ganh norm saengv, yiem ganh norm deic-bung nor, meih mbuo mingh naaic taux meih mbuo nyei saengv zaangc fai nduov wuov duqv luonx zuonv dongh hungh jaa mbenc daaih bun mbuo nyei za'eix wuov. Naaic laengz zingh oc mienh muoz-doic, nduov wuov ih ndorm mbuo duqv nduov wuov juangc jienv taan nyei jauv-louc se zengc njiec mbuo naaiv. Bieqc wuov norm hlaax hnangv zinh ziang wuov, njiec fai fu jiem tengx mbuo ging hnyouv taux bieqc wuov norm hlaax mbuo aengx buangh nzunc, bieqc hlaax mbuo aengx buangh nzunc. Hnangv naaic mbuo aengx maaih i nzunc buangh doic. Baengh orn oc mienh muoz-doic. Baengh orn mienh muoz-doic yietc zungv taux feix hlaax mbuo aengx buangh oc.